Una Calandreta es una escòla privada associativa. Doncas aquí son los parents que nos permeton d'existir, d'aver los bastiments, son eles que se trachon dels emplegats, a despart dels regents. Donc van far mantunas activitats en defòra, mantunas accions per poder menar la moneda. En fach, trabalham fòrça amb los parents, nos associam per far escòla, donc en fach, los parents pòdon pas aver l'escòla sens nos, mas nosautres podèm pas aver una escòla Calandreta sens los parents, tot es ligat. Soi regenta, soi la regenta dels mairalas aquí. I a una formacion especiala per èsser regenta a Calandreta, que se debana sus tres annadas, e donc la primièra, ont i a de corses sus Besièrs, e lo demai del temps sèm dins d'escòlas. Aquí sèm donc una escòla associativa. Seguissèm los programas de l'Educacion Nacionala, mas la diferéncia aquí es que son de l'immersion, donc parlan d'occitan de tostemps, levat a partir del CE1 que comença d'aprene lo francés. Sèm dins una pedagogia activa, seguissèm la dralha aquí de Freinet e Oury. La pedagogia Calandreta es un mescladís entre pedagogia Freinet e institucionala. Donc es çò qu'avèm fait tot ara, la taula de descobèrta. Cada enfant pòrta un objècte de l'ostal que va presentar a la classa tota, en occitan, e donc, del còp après, aqueste objècte, lo van aver dins las mans, e per ne causir un, e après poder lo dessenhar, cadun dins son casèrn de descobèrta, e escriure la descobèrta qu'an causit tanben. E cadun a son nivèl va far aquò. Fasèm un conselh cada setmana ont los enfants van regular la classa, en fach, van poder prepausar de causas, reglar los problèmas que i a entre eles, quitament nos dire a nosautres si an de causas de nos reprochar. En fach, los enfants son al mièg de la pedagogia e son eles que fan un pauc la classa, son actors. Aquí, que sèm una Calandreta qu'a de petits efectius, donc qu'es un mitan privilegiat per plan aprene. Los projèctes qu'avèm menats aquesta annada, en fach, sèm a trabalhar sus la biodiversitat e los animals. E donc avèm aculhit aquesta annada un lapin dins la classa que se sona Mostarda, qu'es un pauc lo totèm de la classa, anam dire. Avèm un arcolan de comportament, e quand los enfants son totes a pus près en naut, an lo dreit de far sortir lo lapin dins la classa, donc que se passeja pendent que fan classa, es agradiu. E avèm tanben una correspondéncia amb una Calandreta de Brageirac, donc a costat de Periguers. Nos mandam una letra totis los meses. Fasèm de calcul e questionam lo mond e avèm gaitat un vidèo sus las dents qu'es tròp plan.